Сувабы. Сувабы, ше эркый кьисмат Аллагьын. Гьувайнчи шукур, кьадар Аллагьын. Шоке зы джурахьый амыр Аллагьын. Саламатда ахвамишин, сувабы. Гьар ийкырна джыгъыр кӏелибханас деш. Чамрабы, чынгъылбы кӏелханас деш. Хошна сифат вушна кӏелибханас деш. Саламатда ахвамишин, сувабы. Малахъ ина сувал хеппа ша гьапкӏын. Джаван ыӏмыр йизна лития апкӏын. Гагь гӏвана, гагь кӏвана четинба апкӏын. Саламатда ахвамишин, сувабы. Йизни югни вахта шока джар ыхьа. Мал бигьеган сесбы гьар сурал ыхьа. Чобанни гургарын сес кьырият ыхьа. Саламатда ахвамишин, сувабы. Гьарни сувахъа чихъа чин лезет водун. Гьарни архаджыхъа чин безег водун. Шаирын овай гьаӏкъикъат водун. Саламатда ахвамишин, сувабы. Малбы баджармишан малдарар нявхьу? Кьомбы гудмишан игитер нявхьу? Окӏан санаъаткарар, чалгъучер нявхьу? Саламатда ахвамишин, сувабы. Йылхыбы, нахирбы, суьруьбы нях? Несейин мыртелбы, ахтарма нях? Мастыни торбайын бырхалбы нях? Саламатда ахвамишин, сувабы. Шока зы ыхьайле шад ыхьа шаир. Гьувуйни ыӏмырле шад ыхьа шаир. Аллагьни пайле шад ыхьа шаир. Саламатда ахвамишин, сувабы. Даккиле, едиле разийра ворна. Достале, гьамбалле разийра ворна. Гьувуйни эвладле разийра ворна. Саламатда ахвамишин, сувабы. Гьавасыка шосхъа икканга гьаркӏын. Мырани голе се дилаг бааткӏын. Аллагьысхъа адресыл хъаткӏын. Саламатда ахвамишин, сувабы. Къаргъан, лашак, бырхалыкын ярашугъ. Геван, эзма ойканан гун ярашугъ. Чехнен шора суьрершика ярашугъ. Саламатда ахвамишин, сувабы. Гьар къайейикӏ аву тарих гъалитхьу. Яшайишин лезет ябайле гитхьу. Гьунар вушун дафтаре къайитхьу. Саламатда ахвамишин, сувабы. Зы аӏлгьаӏна, кукна кӏаккалхъа кӏетчу. Зы аӏлгьаӏна, кьочӏе йыӏкьаӏхъа апчу. Зы аӏлгьаӏна, йикӏис шока гъалетчу. Саламатда ахвамишин, сувабы. Шу шаирни йикӏе ахвас гьаммаше. Аллагьыс ибадат гьаъа гьаммаше. Юсуфун мугьуббат шока гьаммаше. Гьалалийвални гьевле, йишин сувабы. Сагъол.